Yin iin Santiago Ajcot Vicente, tqab'an tqatik ab'ix el mes de junio, y el mes de julio ya wi' chaq taq re ab'ix, jili, y laq k'ache'laj tqatik el mes de abril, tqatik b'a witz. Mes de abril, el 5, el 4 de abril, ya wi' chaq taq re ab'ix, jili jtikik ab'ix tqab'an. No, ta' k'exk'olil, li k'exk'olil, xiq li kan te'esan re taq re ab'ix, cuando te'el chaq taq re ab'ix, xiq li kan ri re taq re kan re laq juyub' te'esan taq re ab'ix. Xiq jili. Y ya el mes, tqaye' chik re jtikb'al. Y te'el chik re jtikb'al, ya nimaq chaq, ta' chki' peligro re. Cuando tiempo wi' qatik ab'ix, tqamuwa' re semilla li veneno. Tqamuwa' li veneno para que si ta' ni jun kan te'esan re. Y ta' perder, el único te'esan chire, y taq re kan re lakuran. Te'esan re, cuando ya te'el chaq taq re ab'ix. Xiq jili re peligro. Más no. Hasta los 40 días tqan primer limpia. Tres limpia tqab'an re. Ya cuando te'el chik chawron, tqachukuj chik. Jili. Y ya después, ya el mes de, claro, septiembre ya cosecha chaq. Cosecha chaq, y kabite'. Kabite' chaq taq re cosecha re, ya ab'ix. Xiq jili.